Ah, kede enda kosong lalap. Lang kalak si minem ndai kerina. Terende sekali ya. Ya, kulcapi kam saja temanna. Hei. Teh ban teh, o perkede. Kam e, Pak. Kai ban teh, biasa nanggut teh? Bisa aja ya. Sabar kam, Pak, ya. Apa, apa kulcapi ini? Eh, ini main kena benci sini. Tampal macam teh manis, Mek. Teh manis ta, o perkede. Ula tama gulana. Gula tualah maksudku. Gua ka teh manis la pakai gula. Uga kin cara mainkenca kulcapi. Eh, Pak George. Eh, Pak Jos, mari, mari. Sini, Bang, Pak Dokter. Ndai nari kam sini? Uwe. Uga, enggo dung kam praktik e? Enggo. Enggo dung praktik ndai. Latih. Berat. Bahaya. Ntik corona ndai. Bage? Uwe. Ya, la terkataken. Maka atena rusur banna. Enggo pe situasi bagenda enggo melala, teh ndu enggo sekai kalak si mate ndai. Enggo hampir 700 atau tiga ndai bas Indonesia ini. Aduh. Kita la mbiar untung kita je ndai la bage kal. Tapi harus kita metenget. Oh, la terkataken aku. Ih, aku. Kita mbiar kerina banna ini. Engka, eh. Lang pe enggo kukataken kudari pe la, ih, nterem denga kalak pulung, kita enda me lit jaga jarak denga. Ini kalak lang jaga-jaga jarak, waduh. Jaga jarak, bagi kita ini jaga jarak, kita la kita ndeher denga. Enggo pe jelasken masalah jaga jarak ndai, social distancing ninta lang kana. Iya. Enda teh ndai, Pak. Eh, mari, Bos. Oh, reh kam, Pak Dokter? Uwe. Pak, ban teh ndu, Pak. Ban sada nari, ya. Oh, teh nari, Bang. Manis. Uwe. Oke, timai kam, Pak, ya. La ndekah, ya. Oke, Pak. Bage pe. Tadi pemerintah pe katakenna bage, gereja pe, bas gereja. Kita me gereja. Uwe. Banci kita banci ergereja. Lang. Eh, rumah kita nina, stay at home nina, di bahasa Karo, stay at home. Lar masker. Latih siakap bage. Memang sepele masker enda ndai, tapi fungsina luar biasa. Makanya itu. Eh, teh manis ndai, Pak Dokter. Uga kin ngisap kam lebe, Pak. Bujur, perkede, ya. Uga ka dokter ngisap nindu e? Oh, merokok, ini. Merokok dilarang. Oh, merokok dilarang, macam-macam kanker nih. Oh, iya. Dilarang masih merokok. Merokok itu janganlah. Kam pun masih muda gini, jangan kam banyak merokok, ya. Siap, Pak Dokter. Iya. La kari melala aku ngisap, Pak Dokter. Tenang saja kam. Kudahi lebe dahinku, Pak, ya. Oh, ya. Sekali kari galari kami, ya. Aku kari ngalarisa duana. Atur, atur. Aku kari ngalarisa. Oke, Pak. Jumpa dokter, ya. Enggo ndekah la jumpa ras Pak George e. Eh, Jos. Pak Jos. Jos. Oh, Jos. Oke, oke, Pak. George, George ini. Iya. Dokter, la kita mbiar kai lagi, tapi terjadi. Bahaya ini corona. Lo kan tanya nanti. Eh, gua apa? Eh, mari, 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 mari. Mari, mari. Dulu, dulu. Enggo gawat ini supir-supir kerina. Jadi, mari kam. Mari, mari, mari. Gawat e ndai. Hah? Ih, sewa pe la lit. Ande, ande, ande. La lit sewa? La lit, eh. Motor apai pe sewana, tak perlu nina ndai. Ngeri ningku. Ih, lang nina rusur ndai. Eh, maka enggo latih kerina supir e. Eh, jadi uang masuk la lit e, men? La lit uang masuk supir, kerina ngeluh, kerina supir motor e. Uang keluar lalap? Uang keluar lalap, angkot-angkot bes kawan saya nggodon kat negeri supir, eh. Lalu jalan sana, minem kam e? Tuh, minem kam e? Eh, minem teh sada teh manis, sada ia hangat. Hangat. moli-moli ban kena rusur aku. Oh, ya. Iya, perlu dah lihat. Si penting igalar kari ya. Kam nge si melala uang masuk ndu ndai e. Oke, santai, timai sana. Maka sepi. Iya, memang paket barang saja man arapen, mela mawen-mawen percuma nge. Tapi padin lah bagi situasi si genduari enda. Tapi si penting ula sempat la man. Eh, me lit nge bantuan. Adi untuk man lit denga nge supir e. Tangan lah lebih. La kin isampati bos kena bagena, sangana susah bagena me isampatina. Lit nge isampatina, iberekenna supir e kerina beras. Sembako. Penting nge me lit bantuan bas Aduh. Aduh, aduh, aduh. Oh, enggak ada lagi yang buka. Mereka terkena lang. Ngeri ningku lang. Kata kena ada begitu murah dikit, tapi lama warna apa? Aduh. Ngeri ningku lang. Ngeri ningku lang. La main Pak Dokter e. La main, la main Pak Dokter. Ngeri ningku rusur lang nindu lalap.